Otusangire titurukunobera abeemi. Rector, join, please. Ninkurora dear. Yes. Francis Engineer, Mwenge South ne Samba Fort Portal, final za netball. Katungana chance y'okuba bakaselinga kurungi muno. Tugenda kubamanyisa, Cindy, Moses Limited, abanywana baitu nabo, kandi basukire amasaza. Wow! Tuli bawe nzei. Tuli bawe omwisa kika. Alan Patrick. Omuhikirwa w'Obukama bwa Tooro, Akiiki Calvin Armstrong, nakorana.